जेह्ड़ियां बेइंसाफियां तुसें कीतियां न साढ़े जम्मू खित्ते कन्नै और रियासत जम्मू कश्मीर गी तोड़ियै जो बर्बाद कीता तुसें, इसदा तुसें स्हाब देना पौना ऐ। मतलब केह् ऐ? अगर देश दी बाकी रियासतें दे अंदर 371 चला दी, 371, आसाम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड, हिमाचल च 119, गुजरात 371 और महाराष्ट्र 371, जम्मू कश्मीर दी 370 दा तोड़ने दा मतलब केह् ऐ? मैं पुच्छना चाह्न्ना। थुआढ़े इलाके दे अंदर आउटसाइडर गुजरात दे अंदर नौकरी पक्की सरकारी नेईं लेई सकदा, ते जम्मू दे बच्चें दी नौकरी खोह्ने दा अधिकार तुहानूं केह् ऐ? मैं पुच्छना चाह्न्ना, साढ़े बच्चें दी नौकरी खोह्ओ। तुसें गलाया भई हिंदुस्तान कन्नै मलाई ता सही, पैह्ले साढ़ा रस्ता लाहौर आह्ले पास्सै हा? साढ़ा रस्ता इद्धर गै हा, हिंदुस्तान आह्ले पास्सै हा। और हिंदुस्तान दे विधान च, संविधान च, आईने हिंद च, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया च लिखे दा। केह् लिखे दा? आर्टिकल फर्स्ट आखदा, जेह्ड़े बी लोग रौंह्दे न इस बाउंड्री दे अंदर, ओह् कौन? ओह् हिंदुस्तानी। एह्दा मतलब ऐ कि अस बाउंड्री कोला बाहर हे? बाउंड्री कोला बाहर हे? जम्मू दे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई बाहर हे? अगर अस उस बाउंड्री दे अंदर हे, तां अस हिंदुस्तानी हे। अस ठाड़ कन्नै गलान्ने आं, अस हिंदुस्तानी आं। कोई सानूं हिंदुस्तानी बनाने आह्ला कौन होंदा ऐ? अस खुद हिंदुस्तानी, बाई बर्थ हिंदुस्तानी आं। तख्त बदल दो, ताज बदल दो। तो चोरी वाला पता लगे। तख्त बदल दो, ताज बदल दो। अफसोस लगदा, अफसोस लगदा। मजूर गी कोई बी मारी सकदा, कोई मर्जी थप्पड़ मारी सकदा। कदी तुस बी खाइयै दिक्खो, बेईमानो, थप्पड़ मरवाने आह्लेओ, और वक्त आग तुसेंगी थप्पड़ पौने। और मैं तुसें बी कैह्ना चाह्न्ना, मेरे लोको, थोड़े दलेर होई जाओ, मेरा यूथ, थोड़ा दलेर होई जाओ और दलेर होइयै मुकाबला करो इʼनें बेईमानें दा। अगर तुस मुकाबला करगे, दुनिया दी कोई ताकत थुआढ़ा किश नेईं बिगाड़ सकदी। दो बंदे धरना पर आई जाङन, चार बंदे पीएचई दा जलूस कड्ढी लैङन, ते 10-15 मुड़े, 100-200 मुड़ा सीआईएसएफ दा, बीएसएफ दा जलूस कड्ढेगा, ते डांगां नेईं पौनियां ते केह् पौनियां न? लेट्स यूनाइट, सारे लोग यूनाइट होओ, सारे लोग किट्ठे होओ। इंʼदी डांगां मुक्की जान, इंʼदियां गोलियां मुक्की जान, इंʼदे हथियार मुक्की जान, इन्ने लोग खड़ोई जाओ सामने इंʼदे, सब खड़ोई जाओ। एह् लोक राज ऐ। अज्ज जर्मन दे अंदर चली जाओ, जर्मन च हिटलर दा कोई नांऽ नेईं लैंदा, नांऽ लै तां लोग मारी ओड़दे, गल पेइयै, ते हिटलर दा नांऽ नेईं लैना। ही वाज़ सो क्रुअल। अफसोस, चुआन्नी दी गैस देइयै छड़ी गैस चाढ़ी ओड़ी लोकें गी। आई नजर मारो, रोज रेट बधा दी। गौरमेंट कोल कोई कंट्रोल नेईं, मैंह्गाई दा कोई कंट्रोल, और इंʼदे च कोई दम नेईं कि कंट्रोल करी सकन, क्योंकि बिके दे न। जिसलै बंदा बिकदा, ओह् गैस एजेंसियें दे अग्गें, एह्कड़ी नेईं, चुआन्नी चुआन्नी एजेंसियां नेईं, इत्थै इत्थै जेह्ड़ी बेचदे न। एह् नेईं, जेह्ड़ियां पिच्छें बैठी दियां तोफां, उंʼदे अग्गें बिके दे न। ते मिगी दस्सो, उंʼदी मनमर्जी दे रेट नेईं बनने, ते थुआढ़ी मर्जी दे रेट बनने न? ओ लीडरो, भुक्खेओ, पैसा थुआढ़े कन्नै, कुसै कन्नै नेईं जाना। थुआढ़े कन्नै जदूं बी जाना ऐ, अज्ज बी राजगुरु, सुखदेव, भगत सिंह दा नांऽ लैन्ने असी। अज्ज बी नांऽ लैन्ने आं। थुआढ़ा कुन नांऽ लैना ऐ? थुआढ़े नांऽ पर बैन होना, बैन, बैन लग्गना। इक जन बी नांऽ लैना, जिʼयां सवेरे सवेरे असी केईं जानवरें दा नांऽ नेईं लैंदे, केईं ग्राएं दा नांऽ नेईं लैंदे। इंʼदे नांऽ पर बी होना, इंʼदा नांऽ नेईं कोई लैना। चोर बड़े, संदूखड़ियां बदली ओड़दे, पूरे लफाफे च संदूखड़ी बंद नेईं करदे, चिट्टे कपड़े च अद्धी गै करदे, अद्धी अद्धी, ताकि खोʼल्लियै होर किश करचै। लड़ना, अड़ना इंसाफ आस्तै, जीना इक बारी ऐ। अगर थुआढ़े च दो बारी जीने आह्ले बंदे हैन, तां घरै चली जाओ। और जेह्ड़ा इक बारी जीना ऐ और इक बारी मरना ऐ, ते जिओ बी शान कन्नै ते मरो बी शान कन्नै। मैं जनाब सारे इंग्लैंड, कोई परवाह नेईं करनी, मैं दिक्खां तुसें केह् करनी, कल्ला लड़ाना नेईं, लड़ाना ना। ते जे तुस मेरे कन्नै खड़ोते रौह्ओ, खाइयें च चप्पी ओड़चै आं सारें गी, तुस सोचदे नेईं। तुस, थुआढ़ा केह् खोही लैग कोई? गरीब दी केह् खोह्, गरीबी? रस्सा ऐ, पलाना, केह् खोही लैङन? मैं पुच्छना चाह्न्ना। और पाने आस्तै पुत्तरा, थुआढ़े आस्तै पूरा देश ऐ, इसी पाने आस्तै लड़ो, फाइट। तुस बी सुनी लो, कोई पुच्छदे नेईं, सारा कोई मारने पौंदा, सारे मजूर पेई जाओ उसी, मैं दिक्खां, सारे पेई जाओ। और इन्ना कुट्टियो, गंडासां मारी ओड़े सारे चोरें दियां। तुसी मजूरी करा दे ओ, बदमाशी नेईं करा दे। कोई बंदा बाकी आह्लें दे मूंढे दिक्खै, मूंढे, मूंढे, एह् मूंढे दिक्खै कोई, शर्म आई जाग, शर्म आई जाग। हिंदुस्तान दे अज्ज बी आदमी दी, इंसानें दी, ह्यूमन दी, केह्ड़ी ह्यूमैनिटी, केह्ड़ी थुआढ़ी ह्यूमन राइट्स? फिर एह् जेह्ड़े मूंढे, इʼयां मूंढे तुसें कदी दिक्खे नेईं होने। मैं ते नजदीक रौह्न्ना, मैं दिक्खे दा सब। एह् जानवरें दे, ढग्गें पर और भैंसें पर, झोटें पर जिʼयां इत्थै लग्गे दा होंदा, इʼयां मन इद्धर फिरा दी होंदी ऐ। इंʼदा मूंढा इʼयां जिहा फिरदा ऐ, इʼयां जिहा। क्यों? और इसी मारो, इसी मारना, जेह्ड़ा सारा दिन इʼयां करी रखदा थुआढ़े अग्गें। लानत ऐ, फिट्टे मूंह् इʼनें लोकें दा, इंʼदा बेड़ा गर्क जाए। पैह्ले प्रीपेड मैं बंद कराया जिसलै, दोबारा इʼनें बदमाशें शुरू कीता, लेकिन टैक्स नेईं ऐ, टैक्स माफ कराया चौधरी लाल सिंह ने। और मेरा भूपिंदर जी, जिसलै मैं पूरी क्हानी करियै सारा कीते दा। जेह्ड़े लोक थुआढ़ा कैरेक्टर पुच्छदे ना, उंʼदा सारें दा अपना कैरेक्टर खराब ऐ। सारे लोक चोरियां करदे ते कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाएगा मजदूर। क्या बात है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाएगा मुड़ा स्टूडेंट स्कूल पढ़ने आस्तै। कुदे कोल जाएगा? जेह्ड़ा सारा दिन गदौरी दे पैसे खंदा, सारा दिन लोकें दी चमड़ी धेड़दा। और जिदा कैरेक्टर अपना नहीं, लोकें गी कैरेक्टर देआ दे, बच्चे गी कैरेक्टर, स्टूडेंट गी कैरेक्टर। आई एम सॉरी, जिसलै मैं शुरू कीती ही ते गल्ल, उसलै सिर्फ 7-8 हजार हा, और जदों मैं इʼनें इंसाफ दोआया, 22,000 मजदूर हा, 22,000 इन रिकॉर्ड। और इन्ने पैसे, इʼनें जेह्ड़ी इंʼदी मेहनत ऐ, जेह्ड़ा इंʼदा टैक्स माफ कराया, उस मेहनत कन्नै इʼनें पैसे इन्ने बने, इʼनें अपने बच्चे गी पढ़ाया बाहर। पता ना, पता करो, मेरे मजदूर मेहनत करियै, मजदूरी करियै, अपने शरीर गी तोड़ियै, अपने बच्चे गी किन्नी-किन्नी अच्छी-अच्छी जगह, कुसै ने एमबीए कराया, कुसै ने बीकॉम कराई, कुसै ने इंजीनियरिंग कराई। मैं साबत कर देना तुसें गी, क्यों? मजदूरी कन्नै। अज्ज तुस उʼनें बच्चे उंʼदे कोला मजदूरी बी छीना दे ओ। इंʼदी रोज वेरिफिकेशन। मैं लोकें गी गलां, इन्नी अकल पैदा करो। I was student, 11th class, I thought, मैं 11वीं दा स्टूडेंट हा, कोई गैर थारी, मैं ऐसी तैसी कही रखी दी हिंदी। मेरे 13वीं च मेरे कोल चीफ मिनिस्टर दा दुनिया भेजी बी सी, नौकरी लै लै। और मैं कहा, मेरी नजर थुआढ़ी कुर्सी पर साले, तुस बी नौकरी दिया दे। तुसें लोकें गी एह् पूरा साढ़े पर तरस नहीं आया, और तरस असीं थुआढ़े पर तरस करने आं। तुसें पूरी समझ नहीं आई। जे तुहानू साढ़ी समझ आए, ते जेह्ड़ी कुर्सी असीं लैना चाह्न्ने आं, जिस दिन कुर्सी साढ़े कसे चढ़ी, राज ही होग तुहाडा, राज तुहाडा, तुहाडा। जो तुस होगे मालिक, एह् तुहाडे अग्गे फिरनगे या दिल जलील होई। लेकिन पुत्तरो, कम्म ते तुसें करना ना। इक बोट ते मैं पाई सकना अपना। ओ डोगरे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जेह्ड़े डोगरे, केह्ड़ी गिलगित, बाल्तिस्तान, अस्करदू, अज्ज पीओके दी गल्लां करदे। साढ़े डोगरे अपनी 5000, 2000 फौज कन्नै जीते दे इलाके न ओह्। जीते दे। अज्ज इʼनें ने बूट पाए दे, पूरे ढकोए दे न। उʼनें प्हाड़ें पर साढ़े नंगे पैर मासा पगड़ी ते थल्ले नुक्क पाइयै इलाके जीतियै चीन दे ढाए लम्मा पाए। अज्ज चीन कोला लम्मा पेई डरा दे। अज्ज कमजोरी आई ऐ। मैं अज्ज बी गलाना, मेरे जम्मू दे डोगरे, चाहे हिंदू ने, मुसलमान, सिख ने, ईसाई ने, बौद्ध ने, पारसी ने, जेह्ड़े बी इत्थै रौंह्दे न, इंʼदे बच्चे, 2 लक्ख बच्चे भरती करो, 2 लक्ख। एह् निं कोई 30-30 बच्चे भरती करियै 40-40 डांगां मारा दे रोज कुट्टा दे ओ। अज्ज जेह्ड़ा जम्मू कश्मीर दी 84,000 मुरब्बा मील स्टेट बनाई असें, 84,000 मुरब्बा मील असें बनाई, साढ़े बजुर्गें बनाई। अज्ज उʼनें आखेआ, "ओए, तेरी जेह्ड़ी 2 कनाल जमीन सरकारी खोई लैनी ऐ।" और जेह्ड़ी पुत्तरो असें तुहानू दित्ती दी ऐ लक्खां-लक्खां कनाल, लक्खां घमां, जेह्ड़ी जगह जम्मू दे डोगरे हिंदुस्तान गी दित्ती, तुस चोरो आए साढ़ी जगह खोह्ने गी 2-2 कनाल। सरकारी जमीन ऐ, बैंक बना रहे सरकारी बैंक, थुआढ़ी जमीन दा बैंक। पल्लै नहीं मेला करदी तेला-तेला, हैं? अपने पल्लै कुछ नहीं, साढ़ियां जमीनें पर बैंक बना रहे। और रोज लोकें दे मकान टुट्टा दे, एह् तरक्की होआ दी। जम्मू शैह्र च टुट्टा कल, चार मंजली गरीब रवाड़ा खड़ा। एह् पोजीशन सरकार दी, और सरकार चांह्दी ऐ मलियामेट करो इʼनें लोकें गी, मलियामेट करो। पिक्चर दी गल्ल कीती मेरे बच्चे ने, और पिक्चर जेह्ड़ी ऐ कश्मीरी दा दुख, कश्मीरी गी 32 सालें बाद दोबारा रुआया, दोबारा रुआया। ते जिसलै सीट देने दी बारी औंदी ऐ, कश्मीरी पंडितें दी जेह्ड़ी सीट एमएलए दी, ओह् देने गी त्यार नहीं। उʼनेंगी पॉलिटिकल पावर देने गी त्यार है नहीं। और उल्टे इʼनें 2000 कश्मीरी फैमिली जेह्ड़ी कश्मीर च रवा दियां न, उʼनेंगी इनसिक्योर करी ओड़ेआ। और अग्निहोत्री, उसी पुलिस मिली गई, पैसा बी मिली गया, ते डिफेंस स्क्वाड, उसी पुलिस बी मिल गई। तो कश्मीरी पंडितें गी उत्थै थाह पाई ओड़े। क्वार्टर दिक्खो पुरखू, क्वार्टर दिक्खो, एह् इलाके नगरोटा, इन्नी माड़ी हालत ऐ, इन्नी माड़ी हालत च रौंह्दे न, कोई 7 साल दा कुछ नहीं कीता। अज्ज केह्ड़ी बड़ी तुहानू लैह्र आई ऐ? बड़ी लैह्र आई ऐ कि हिंदू मुस्लिम करने दी लैह्र आई ऐ? जिʼनां दल्लेआं कश्मीरी पंडित मारे ने, टुक्को पट्टो, कोई मुसलमान नहीं आखेगा उʼनें नहीं पट्टो। ते तुसी आखे सारे की के इक्के, इक्के ये ठोक के हिंदुस्तान दा सारा सुरक्षित कर देंगे। और जेह्ड़े गरीब तकलीफ च लोक रवा दे उत्थै पंडित, उʼनेंगी होर ज्यादा तकलीफ आई दी। इस करियै मैं सारे गलाना चाह्ना, एह् बेवकूफें दे हत्थ सरकार ऐ। ओह् आखदे कुसै बांदर दा उस्तरा है नहीं, ओह् कदी कुसै नक्क बड्ढा, कदी कुसै कन्न बड्ढा। इत्थै क्हानी एह् बनी। एह् मुक्का केह् ऐ? इसी आखदे नन्हे मुन्ने बच्चे, तेरी मुट्ठी में क्या है? कहता, मुट्ठी में है तकदीर हमारी, हमने किस्मत को बस में किया है। ये किस्मत है सारी। जय डुग्गर, जय डुग्गर, जय डुग्गर।